Kataken bujur man Tuhan, perbahan kiniulina, kekelengenna man banta tetap serasa lalap. Rendelah muji Tuhan, situriken lami. Perbahanenna banta si enggo sialoken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajangNa. Meriah dage ukurta, si tetap nemba baNa. Rendelah muji Tuhan, situriken lami. Perbahanenna banta si enggo sialoken. Selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Seh ka kita ku bas rema bagi iaturken gerejanta tanggal 8 bulan 7 2026. Mari lebe kita ras ertoto. Bujur Tuhan, i bas erpagi-pagi si lampas enda, ipepedakkenndu kami alu daging bugis ras mejuah-juah. Ope lenga dahin-dahin kami ibengketi kami, o Bapa, ibegiken kami katandu, si jadi pergegeh kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Ngerana Kam man kami, o Bapa, kuasaindu pusuh perukuren kami, gelah ngasup kami ngangkai katandu, ngangkai sura-surandu i bas geluh kami. I bas Jesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Masmur 50 ayat 14, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna." Perpulungen si ikelengi Tuhan, kata enda ngajuk kita lako nehken persembahen man Tuhan. Banci saja i bas sada minggu enda kita enggo ngerana kerna persembahen kerja rani, i bas tep-tep wari ipersingeti kita tole nehken persembahen man Tuhan. Engkai maka kita nehken persembahen? Si pertama lebe banci siidah, Tuhan enggo leben nikapken keperlun geluhta. Tuhan enggo leben mereken kai si niperluken kita. Tuhan enggo leben mereken kejuah-juahen. Tuhan enggo leben mereken kesehaten. Tuhan enggo leben mereken kesempaten, mereken wari si mbaru, mereken nafas kegeluhen man banta. Adi sikirai pemere Tuhan tep-tep wari, tentu la terkira kita uga belinna perkuah ate Tuhan e. Nulih kita ku bas bangsa Israel. Ope ia bengket ku Kanaan, enggo leben lit anggur ras gandum isikapken Tuhan man bana. Anggur ras gandum e kebutuhan pokok man Israel, si banci nerusken kegeluhenna. Berarti Tuhan enggo nikapken keperlun geluh si tep-tep wari man bangsa Israel. Adi siperdiateken sanga ia erdalin i bas padang gurun, Tuhan nikapken kerina keperlunna, nakan panganna, kesehatenna, gegehna, kenyamanenna, keamanenna, kerina ipasu-pasu Tuhan. Adi nulih kita ku bas padan si mbaru, Tuhan enggo mereken keselamaten man banta i bas diri Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nelamatken kita, mereken kegeluhen si mbaru man banta, jaminan kehidupan kekal milik kita. E maka sinen ku bas wari-wari geluhta, ku bas perdalanen kegeluhenta, genduari sialoken sehat, sialoken mejuah-juah, sialoken keberhasilen-keberhasilen anak tengah jabu, uga anakta kitik-kitik nari, masa tumbuh kembangna, persekolahenna, perkuliahenna, pendahinna, seh ka ku bas perjabunna. Jumpa ka kita kempu-kempu tuah i bas anak-anakta nari, adi sikira enda kerina la kurang pasu-pasu Tuhan man banta. E maka iajuk pemasmur kita bas paksa enda, kirai kerina pasu-pasu Tuhan e, e maka sikataken bujur, sipehaga Tuhan alu nehken persembahen pengataken bujurta man baNa. Selamat engkirai pasu-pasu Tuhan. Mari sisehken persembahenta, rikutken kai si enggo sipadanken man baNa. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu. IajukNdu kami tetap mpehaga Kam arah persembahen-persembahen kami, sikap geluh kami si tep-tep wari, e pe jadi persembahen man baNdu. Terpuji Kam Bapa i bas persembahen kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Salom.